Новый рук. Новый рук од нам прийшов, кулько журы ми найшов, вун ов оболок подуркав, сполошив им ся, зажмуркав, глипнув вон, якый мара, там тепло, хоть не жара, чей китайськый Новый рук. Заблудив, в руці бамбук, міх різкаші чей принюс, вузькі вочі, жовтый нус. Я ся звідаву од нього за русинського старого. Вун мені штось злопонів, я го не порозумів, запер оболок, шаліву, глип на календарь, вдуріву, 31 децембра, вонка ги серед септембра, зеленіє ся травичка, путьом іде молодичка, сукман куртый, пупець вон, голова ми ги балон. Де тот сніг? Іде зима. Діда побила чума? Де ялинка? Де твуй міх? Новый рук ги бы на сміх. Лижі шашель поточив, на санках сідак прогнив, поіржавлені корчолі, з діті на точкет пасолі, никус ся не розуміву, я на сонцьови ся гріву. Чим исьме так согрішили, што без снігу нас лишили? Без морозу Новый рук ги без листя в лісі бук. Стову вонка ги сомар, позираву на будар, довкул потята літавуть, чей они за зиму знавуть. Звідаву од воробка, чом показія така? Тот мені прощебетав, бы я вшытким передав. Файна хвіля — то дарунок, простуй челяди трафунок. Студінь божечко забрав, бы руснак спокуйно спав. Вонка ховско не буде, а кідь сніг не нападе, нішто буде прогрібати, бы руснак муг спочивати. Бы на газ не кільтовав ся, на ціну велику всрав ся, бо уже біда, што б стало, нежить до галебы взяло, вустане і на гостину, і дарунок про дітину. Руснак може шпуровати, за газ руським не давати, най сяткує у теплови і з шампанськым на столови, а не з віхром у жебах, з жебраня бы не мав страх. Вшытко я порозумів, бым погар довго не грів, хвілю хочу посочити, на зиму ся не творити, вупєме за рук новый, бы быв теплый і рясный.